Tzet chu paxoj kaw ay yelaw kuyb'al ti', yuxin chin q'amb'e heyet an, ay xin yohtaj tzet, kat ayonh tinanh yinh stxolil q'inal maya, ta ayonh xa ok yinh ko tet hun, ch'ek', mato, yaj ka. Yinh ti' xami tato ayonh johtaj, mato stoh mala paxoj yinh paxoj stxolil q'inal maya, yaj ka yib'anh tu' johtaj tato yet ti' ko ch'el yinh hune' sq'inal, yib'anh ti' kaw chute q'ani, sab'an yinh chwal tinanh, ko tato tzet. Paxoj ti' ko txoli, mato tzet txah, hun yinh ta ko chute q'ani, kaxh mato suni, kat ayonh xhwatx'e, yaj ka tinanh taxh jila yinh an, ay kanh yib'anh tinanh, ay tok' ya' hun kanh tz'ayik, eb' ya' ti' skopisun, ek' eb' ya' ti' yinh stxolil q'inal maya tu'. Yuxin ay pax ni'an sb'isil yipe ya', yet ch'el yul tz'ayik chute q'ani, ch'ichiko yinh hune' kat stanhko yinh oxlanheb', kat yichi paxoj yinh hune' hunekxa. Yuxin tinanh chal tu' ayonh yinh hune' tz'ayik chhal Chinax xhi. Yinh hun tz'ayik ti', hune' yet ewi ti', oxlanh yet ewi, tinanh hune' Chinax, yuxin xawayo mak walakoj ko ta hulawi Q'anil. Ko ta yinh ti' heb' ya' maya, stxolil q'inal maya, kanhwanh heb' ya' ijom hab'il ti', ya' Q'anil, ay k'oj ya' Ah, ya' Chinax, ya' Watanh. Yuxin hune' tz'ayik chal tu', skotiya ko yinh ti', ya' ijom hab'il ko ta hune' tz'ayik, sk'ana pax yinh hune' tz'ayik ti'. Chal xin tato yechel ch'en munlab' ch'en ay yinh hune' tz'ayik ti'. Ta chal tu' yechel ko k'upni, mato ko seni, hun tzet representa lo que es el cuchillo de obsidiana, xin wes. Chal paxoj tato hun tz'ayik ti' chu ko q'ani ko kawilb'al, chal tu', ya' xhtam anhlom ya' tz'ayik ti', hun tz'ayik ti' yet heb' ya' anhlom. Yab'il, ay ko yinh, ay yab'il, mach hunuj ya' taj k'uhna. Ta ko tz'anhte heb' ya' ... ay maka yechel. Komam tz'ayik, yechel xol ya' tz'ayik, tz'ayik yib'anh, ya' xhtam johtaj tato ta mach ya', matzet itzitzal ti', mach hun, matzet itzitzal ti' sat tx'otx'. Yuxin kam jila paxoj xol ya' tz'ayik ti', sa' ko yinh nami, yuxin itzitzal ti'. Ay paxoj yechel komi' tx'otx', yechel siyaxh sat yinh nami paxoj. Ay paxoj yechel kaq'e', kat sko nhikab', xhtam tato sko ma sk'ocham tina, chonh kanh chute q'ani, yuxin kaq'e' ti' yinh yechel paxoj. Ay paxoj, kanh chal paxoj yechel ha'. Pax kam machoj tz'ayik ta machoj ha'. Yuxin stanhi paxoj chal tu', ch'el wan yinh ko q'inal, ch'el wan q'inh tu', yuxin xin q'an tet ya' chal tu', ta ko chonh awa' q'inh tu', ta ko hich man kanh, ma tet tz'ayik Chinax. Mamin, chonh tiyoxli tawet yinh hune' sajsakal ti' an. Sq'ab'e anma, anma nimank'ulal tawet an. Hantaj ch'ek' b'ay chonh mal an, hantaj ch'ek' mach k'ul chju an, mato xjab'e an, mato yinh mak xjab'e an, ma jet chik'ilal an, jet ni'an, jet nimejal an. Kaw ni'an mach tzet ko q'ana, chach jawte paxoj yinh hune' sajsakal ti' an. Mach hinaj ch'etlan, mamin, yaj ka johtaj an tato chach kolwa paxoj ko q'inal, yuxin chach jawte paxoj yinh hune' sajsakal tu' an. Chjal tawet chjal tu' an mamin, tato chach kolwa ko q'inal. Ta ay hinaj yab'il, mato hinaj sya'tajil chikin ko nimanil an, chko q'an tawet an tato cha maq' tanh, tato chawanhte, yinh to haka' yechel kaw ay mak manh k'ulo, chko q'an an tato chawaq' pax stz'ajil sk'ul, chach kolwako jinh, haxinwal chko q'ay anhte an, chko q'ay anhte hantaj tx'oj yul sk'ul, hantaj ay hinaj sya'tajil, hinaj yab'il mach yanhal, mato ay hinaj tx'oj, chko q'an tawet an tato chach kolwako jinh, haxinwal xin paxkan sb'a. Chko q'an pax tawet an xin, tato hantaj sya'taj mach k'ul ch'ek' yul ko wi' an, hantaj tzet b'ay chu mala, hantaj tzet mach k'ul ko xol an, chko q'an pax tawet an tato cha tz'a' paxitoj kat hawanhten paxoj, haxinwal k'ul chu ko etzen paxoj ko b'a an, k'ul chu ko q'oji an, mamin, maxkanoj johtaj an tato ayonh yib'anh Ay tik'a, ay ko mul an, ay jaq' xpax an tato sunil chju an, chko watx'e, yuxin chko q'an tawet an xin tato hach oj jet yinh tzet chju an, hach oj komam jan, haxinwal sunil tzet ko tx'um an, sunil tzet chonh munlahi. Sunil tzet ko munil, mato ay tik'a, ay nan. Oximita, hune' empresa kami, Oximita ni, tzet yinh b'ay tu' yu ko munil ay hune' sta tinanh, yinh sb'i escuela kuyub'al, ay hun Chinab'ul, ay hun b'ay xaj honhe tzetlan yinh Yesus, ay ti' ay kam Matintaj, b'ay tz'oma popti', hakatu' hune' ti', hun lanhan taller yinh escuela kuyub'al, ay hun taller. Swi'al paxoj jet kuyum, yinh hune' kuyum, ay b'aj chu, ay hunq'ahan munil, yu chu munil b'aj chijila' to hune' ti' mak tita', mak stzoten ab'xub'al, mak tita', ay komunil to sunil mak ayikoj yinh kuywal, sunil mak ayikoj yinh munil ti'. Chu jet ti' chijila' to hune' yab'a tinanh yinh smunil, hune' ti' hun chala CNB, Currículum Nacional Base, ay paxoj chijila' to yinh ko ab'xub'al. Mach xkokuyu yinh ko ab'xub'al xol kuyum. Yet tu' wal mach xkokuyu, mach, mato ay hanik' b'ay xkokuyu yab'xub'al heb' nixh unin, ha' nixh unin chal ab'xub'al, chal, b'ay xkokuyu. Yulb'al sunil b'ay kuyum, sunil b'ay kuyum, mach tanhe hune' chal heb' periodo, 40, 45 minutos b'ay smunla ab'xub'al, mach tanhe, b'ay xolb'al sunil yulb'al kuyum yilal yok ko yinh hune' te' ti' chala chu ta holanh b'ay ko, yilal sjelnoj sunil mak ay, ko chala ti'. Chala yinh 15 competencias marco, holanh tzet b'ay ko sjelnoj sunil mak ay ko xol. Ta te' ti' chala, ko chala chu yinh sunil yekanh. Chala chu, yilal, yet jan. Hatu' kob'a, mat tanhe, mat tanhe. Mach, yinh chala. Ha' kaw yilal, yilal skuyni hune' skab' ab'xub'al ay, yaja' tzan yilb'anil jet, mach chala ta kastiya, mach chala stzoti' wes, chala otro idioma nacional. Ta chu hun mak skuyu kastiya, chel paxoj, yilal hun sti', hato tu', maka ya', haxkam chala ta yilal skuyu, chala 1 o 2 idiomas nacionales. Yapoj b'ab'el, ta wal hunoj ab'xub'al, chala hunoj, ay b'ay. Kat yalni paxoj, chu tato yilal yel kolni heb' unin yinh hune' syox ab'xub'al. Hunxa ab'xub'al na' chi yoche. Kat yab'en ta tzet taj yinh kokuyu tinanh, taj tinanh, lanhan tinanh yinh chikomunlab'en CNB. Yu chiwal yinh sunil, lanhan yinh sb'a yel kanh yinh kuyum tinanh, chi el kanh ko pat, yel kanh yinh kuyum tinanh. Yu chiwal, kaw yilal te' oxeb' ab'xub'al ta yel kanh kuyum tinanh. Yilal ko yinh hatu' b'ay lanhan smunlahi, maka b'ay chul ek'oj, maka b'ay yilal, b'ay ek'oj yalni. Haxkam chala oxeb' ab'xub'al, kaw yilal heb' sunil chi el kanh ko pat kanh tinanh, lanhan stanh kanh kuyum yu. Yaja' ta hoj kopichi jilni yu chi ek'i, ay ko yulb'al sunil kuyum, kat kopichi paxoj jilni hej chejb'anil, te' chal heb' Decreto 19-2003, Ley de Idiomas Nacionales, b'ay chyila yoknoj ko ab'xub'al, yab'xub'al hunun maka hunun konhob'. Yul kanh to chimunla heb', kuywab'al ay ko xol, anhteb'al ay ko xol, b'ay chimunla heb' juez ay ko xol, sunil hune' tu' yilal, mak chimunlahi tu' yilal heb' yalni yab'xub'al mak b'ay chimunlahi. Chu je chal te' artículo 14, 15, 16, hatu' ko stz'ib'nhe, yaja' ta hun chichej naj yalb'i, chilan smunlanhe paxoj tu'. Mato ta chal hun chinmunlanhe, ta chal chinmunlanhe, mato kat tu', chilan smunlanhe, yaja' mak ya' tu' chichej. Sti' tu' chiwala payxa, yet payxa chinek' wal kuyum, mach te' CNB, mach te' Decreto 19-2003, chonhmaq'a naj yul kuyum ta jalni. Tzet yaja' naj chi el, haxkam hun mak stz'ib' tz'alni, yet payxa tu', haxkam yinh heb' unin ti' jalni, yaja' lahwi, yuxin chi ok yinh maka tzet, tinanh ay xa tij aq'ank'ulal, jalni. Maka chonhxiwi, machoj, machoj chonhxiwi, machoj, yaja' maka tzet, mak ay tu', mak ay kati' chyalni mat koti' stz'ib'. Yaja' honh, lanhan yinh ti', lanhan yinh sati. To chiwal yinh yu ekanh yel heb' kuyum yinh smunil, haxkam ay mak ay ta chilan smunla, mat chal sk'ul, yuxin yilal yel, yu watx' smunla, hak ko yinh. Yul je balyaj chex lok' b'al ak' ak'ul nankan huna slowe ultayi, qeyak' walchata chayile chan yiko tz'ak'o kuyum. K'ulch'an stak'wikanh ix unin, k'ulch'an smunlakanh ix unin, kam chumu tzet chalal. Somanta chal ix unin, spajtze ni'an unin tzet chawala, tzet chapampe, sq'amb'en ni'an unin tzet matinhan eb'. Somanta chal ni'an tzet mat ahaw ko ti', chonh skuyb'o tzet ix unin, yani mach skuy, axka mal, axka ni kuyum, mach hala Academia Española, mach hala ta skuy kuyum. Hinkuyum chala ta smunla kuyum, spujb'a kat to stxumni ni'an unin. Okto komna tzet b'a ni'an unin, spajtzen ni'an unin, chalni ni'an unin yet tzet k'ul makatoj, stxumni maka tzet, k'ulch'an stelo stxumni ni'an unin, ni ma kaw k'ulch'an chalo ni'an unin. Yuxin hunuj ni'an unin lanhan yuni tin syali b'alek'o. Axkami yul sq'ab' ya' kuyum, ya' ay ko taslaj ya' yet'ato skonhob'. Maka chiti ay yalni yet'ato hinb'an skonhob', axkam wal hune' tzet ti' payxa ichi sje lo yul swi' anma, ay yeb' xa ab'ti'. Hab' tu' hala nilolo spaki fina. Yuxin chonh sala kat stina no an unin ti' matentaje yet swi'al komo ab'ti', matentaje lanhi chani hune' ti' tzak tel sb'a sunil xhtitkan sata swi'al yet kuywab'al, swi'al yet kuyb'al ay yuxh ab'ti'. Kat ya' kichina wul kas tit la konhob'. Matentaje ti lanhan ni chatu ay paxun ka paylanh yuni tinanh, lanhan ispul ko te asmuni b'et e chu ke ya tanb'o pa ke ya hun te paya ay ke asmuni paxun tinanh, ay paxun hun lanhan ni sajo. Oxim xhin tato ay kotzet matahe b'en komunil hayanh ti'. Kox kotxum yilo katxil ay kob'a, koy payxa hay kob'a, hay ko sahab'alil. Tinanh kasolil xhino yinh kako txumb'alil, tzet ay chala chi oj yi ya' ko tinanh k'ul. Toteli k'ul sini k'ul ni k'umi el ako he b'a ko, yali ay kotzet ko ay nanal ni yinh hab'il yeb' ya' tani xhi ha mani kat kowan ko koni tzet kako ay kan ni tzet ya' ni kat hab'il ka nion han tzet. Yuxin chonh tzala paxoj, ay ko sajo, chonh tzala paxoj tato hanta ni hanta tzet ko je kuyu, hanta ni hanta tzet ko sije kanh teyu, tzet jala kuyu ti'. Iwej ko ni sunil, awa ko ok to jab'teyu. Axka mal jilanh ti', ta mach chonh an tikas ay jab' ko hunq'ahan kuyum ti' ay b'ale. Wal b'ak tato tzet kay ya' to ni ix unin, ta kama ko ni ix unin, mach tzet ay b'ale. To axki ko komon kuyu kat tu'. Sana ko kuyu wal kat chil kan para los unin, chi ak'an komon tu', kin ko tet ya' eka teko. Muy bien, buenos días. Estamos de nueva cuenta saludándoles de parte de la Dirección Departamental de Educación, argumentando que este evento no es únicamente de la Comunidad Lingüística Popti', sino es una acción conjunta entre el Ministerio de Educación a nivel central y lo que es la Academia de Lenguas Mayas a nivel central. No es aquello de que voy a dar un periodo de 40 o 35 minutos, muchas veces, o ni siquiera lo doy, como para más o menos decir que estoy integrando el idioma al sistema. No. El idioma de los niños es el pilar fundamental para desarrollar sus procesos mentales. Háblenle al niño en su idioma y verán cómo ese niño de manera inmediata responde, reacciona a lo que ustedes están enseñando. Podrá discutir, podrá analizar, podrá responder, podrá cuestionar y muchas veces se va a atrever a corregirlo a ustedes cuando algo digan mal o hagan mal en la escuela. El niño inmediatamente dice: "No es así", en su idioma. ¿Por qué? Porque en realidad el idioma no es solamente un instrumento. Sí es un instrumento, pero no es solamente un instrumento. Es toda una herramienta básica para desarrollar los procesos mentales, porque la escuela no es una academia de idioma español. Es un centro en donde se despeja todo el proceso mental del niño, para que cuando ese niño salga de diversificado sea un profesional de éxito, un profesional que se atreva a desafiar los problemas de la vida. El Currículum Nacional Base contempla 15 competencias básicas, 15 competencias marco que todos los guatemaltecos deben aprender y deben manejar. La cuarta competencia, revisen el CNB y lo verán, dice que todo el niño, toda la juventud y todos los escolares deben de salir dominando tres idiomas: su idioma materno, otro idioma nacional y un idioma extranjero. Y un niño tiene que ser experto en eso. 17 años han pasado desde que se implementa el CNB. Los niños que estaban en primer grado del año 2005 hoy están saliendo de bachillerato o de una carrera profesional en el sistema educativo. Este año abandonan la escuela, el sistema educativo, en diversificado. Esos jóvenes que ahora se están graduando deben ser expertos en tres idiomas. No solo en el oral, oral y escrito. La pregunta es para todos: ¿así son nuestros alumnos ahora? Creo que es necesario siempre hacer un alto en el camino. Es necesario pensar qué estoy haciendo bien, qué estoy haciendo mal y cómo lo debo mejorar. Todos estamos invitados a mejorar, todititos. Aparte del Currículum Nacional Base, el Decreto 19-2003, Ley de Idiomas Nacionales, señala en su artículo 14, 15 y 16, revísenlo y lo verán, que todos los servicios públicos, o sea, los que son subsidiados o financiados por el Estado, tienen que servirse en el idioma de las comunidades. Eso indica educación, salud, seguridad, justicia, se tiene que servir en el idioma de la comunidad. Y lo que es ley es ley, no es optativo. No es aquello que, como yo no, si quiero voy a trabajar, no, es obligado. Lo que es ley es ley. Lamentablemente, Guatemala es el país donde se hacen leyes para incumplirlas. Pero es interesante reflexionar sobre esto para que más o menos cada uno pueda asumir una responsabilidad consigo mismo, con su pueblo y con su país. El que asume responsabilidad consigo mismo, asume responsabilidad con su pueblo y asume responsabilidad con su país para sacar adelante ese país que es un país subdesarrollado. No por hablar idiomas mayas, sino por las desigualdades, por las situaciones de discriminación, racismo que ha prevalecido en el país. Solo en manos del maestro está continuar la degeneración o la descomposición social y la historia de Guatemala. O en manos del maestro está sacar adelante a esa niñez y juventud con identidad y con criterios de desarrollo. Por eso, estos trabajos que hoy se hacen, como el que ahora se está culminando, no es solo de la Academia de Lenguas Mayas, es del Ministerio de Educación. Está avalado por el Ministerio de Educación para que podamos fortalecer nuestro trabajo y que cada día que ustedes estuvieron asistiendo, dejando abandonado a sus niños para venir a aprender, que valga la pena. Que valga la pena. Que cada día que ustedes dejaron a sus niños para venir a aprender algo, ese algo, un poquitito que hayan aprendido, llévenlo al aula. Y entonces valdrá la pena. Pero si venimos, no pusimos atención, no le pusimos interés, regresamos, esos tres, cuatro, cinco días sí fueron perdidos. Tengan por seguro que esos cinco días sí fueron perdidos. Pero los días que asistieron y le sacan provecho y rinde los frutos necesarios, esos no son días perdidos, son días valiosos, son días valiosos que quedarán y rendirán frutos en las futuras generaciones. Yo los felicito y los insto a seguir adelante. Hay mucho que aprender, siempre vamos a aprender. El último día en que uno deja de aprender es cuando uno cierra los ojos y se va para el cementerio. Es el último día que uno aprende. De aquí en adelante todo es aprender, aprender, aprender. Y hagamos alarde de una nueva característica que se le atribuye al ser humano. Dicen que los seres vivos nacen, crecen, se reproducen y mueren. Pero nosotros no. Nosotros como seres humanos tenemos una característica más. Como seres humanos. Porque si no, seríamos igualito que los animales. Ya nacimos, ya crecimos, ya tuvimos un chorro de hijos y ya nos podemos morir tranquilos. No, nos queda la otra característica que el ser humano, aparte de nacer, crecer y trascender, dejar nuestro nombre en las futuras generaciones. Y cuando haya pasado eso, ya nos podemos morir tranquilos. Esa es la otra característica que hay que incluir al ser humano. Muchas gracias, que sigan adelante y gracias por todo el esfuerzo que hagan a la educación. Dios, tzet ye yelapno hune' kuyuj ti', konhtanhe honhwan chonh ek'nanti, lahan ko tsote mita to lahan ay heb' kuyum, mitska yinh kapa kali, educación bilingüe intercultural, sat hej kutxub'al, te chis kutxub'al, kuyum kutxub'al, yinh política jale, a ver, la esta, pa ilb'al tanhe kutxub'al, lingua es igual, hune' q'a', yinh tet heb' ni'an kuyum lahan, kutxub'al. Xati, xoche niman wiki tet heb' yetan, tzet ye, aisna wiki ma kute twitch, hune' kuyuj lanhan ko watx'en, konhtanhe tsai nanti, xabiya mi no ria, ya' Justa Román, ya' ha. Hab'e naj skomonb'al sb'aj Popti', o sea, skuyb'al ab'xub'al maya, yu te' nhah Academia de Lenguas Mayas, sente stenhah hali. Ay no saj, na halta to yilal, na tajiat, ay sk'ul heb' ya' yu, ya' ay sb'ah swi'al nhah kuyum, Ministerio de Educación, nhah kuyum kali. Chatu sin tuayo tet hun swi'al, ay sa mo wa b'eti'nanh, swi'al hune', chal heb' naj ya' ka lahk'ulal, acuerdo. Mar, ay, sini ta to yilal sk'ul heb' ya' Ministerio de Educación ko Academia, ya' kuyum, Educación bilingüe, kuyum, haxkam munil, este, como, se cambió, chala de 65, 90, tato yilal munil, ya' kolwa, ya' munil yinh sb'a. Chanto, ya' munil. Chanto tinanh ay ko, ya'. Entonces, si tiene culpa, todo el que jale, todo un equipo de trabajo, ya' CTA, ya' coordinadores distritales, hasta ay komunil. Jab'e, ya' Popti', ay ismunla, mach ko, ma to mach, ko dirección departamental. Chanto hune' hab'il, ay ya' munil, ma to xhkolwa, munil. Yuxin chanto hune' kuyum español, ya' kuyum ya' China, chanto ya' también inglés, autorizado, ya' CTA, ya'. Kuyum, kuyum, yuxin kuyum, komunil, hak tu'. Lahwi tu', akanh kuyum, tato yilal, komunla yib'anhiloj kuyum, yilal kotzoten ko, heb' ya' ay koswi'aloj kuyum, akanh ti', heb' ya', ay wanab', ya' ay wanab', ya' ay sti', ya' ay iwila, komunla. Chanto tato hune' kuyum ti', heb' ya' kuywahom, tato ya' también kuyum. Mach kuyum, tinanh komunla. Ay escuela, ay sohal escuela, ay yib'anhiloj, web, plataformas digitales. Redes sosiales, kuyum, yuxin kuyum, yilal, machoj kuyum. Yuxinto, yuxinto chanto kuyum, hune' kuyum. Chanto ya' swi'al kuyum, swi'al kuyum, ya' CTA. Tinanh ay koyilal, yilal komunlan, ya' ay koswi'aloj kuyum konhob', ay, kuyum, komunil. Ay ya', ya' kuyum, ya' kuyum. Ya' swi'al kuyum, ya' CTA. Chanto. Komunil, chanto, kuyum. Lahwi tu'. Tzet, tzet, mak, yet kuyum. Diplomado de formación en metodología para el aprendizaje del idioma maya Popti'. Hune' ti', 130, hune', clausura, 24 alumnos. Chanto, haxkam, yib'anhiloj hune', Abel. Ay hun ti', kuyum, ay ko, tzet yelapnoj kuyum, kaw. Chanto, chanto, hune', tzet, anma, sna b'ay kuyum anma, kuyum. Ma to, tato komunlan, kuyum. Haxkam, tato mach, kuywal. Western civilization, yib'anhiloj, kotzoteni, kotzoteni. Ay heb' ya', chanikanh ya', haxa mach, ha' tu', mato ko, tzet ay hune', ko say, mam mi', ha' tu' ya' kila. Mach ko tzoteni ha' tu' gramática oral. Chal tu' smunil yet westi', cuando hakati' heb' ya' RAE, Real Academia de la Lengua Española. Ha' en cuanto. Wal yalni, wal ko tzoteni, nan ko tzoteni, ¿no? Ay variante yet westi' tzoteni. Ay variante yinh wes tzotel ya' yul hune' estado, ay variante yinh wes tzotel ya' haitiano, ya' dominicano, chal tu', chal dialecto chal, ha' tu' variante dialectal. Ha' tu', chal tu', ay nixhtej ch'eli lo tzotel ya' ahí. Tzet chu ko tz'ib'nheno. Yilal hune' ti' hasta mato xhto problema tet kuyum. Haxinwal yinh kuyum tz'ib'nheno. Chuni ya' Ewan Nhah, chuni ya' Tz'ikinte', chuni ya' Xajla', chuni ya' Ewan Nhah. Hani tzet yu chal tu', ha' tu' lo que es como komon ni' xol kuyum, haxinwal yinh kuyum. Si xhservi ni'an kuyum yinh tzet xhservi paxoj. Yuxin ya' yali, kohtajnhe yinh ni'an kuyum, tato ay ni'an tet chu smunla kuyum, haxinwal yohtajnhen kuyum. Chal tu', kohtaj tato ya' kuyum. Ha' ta yohtaj, yohtaj yala tzet chu kuyu. Yaja' xin ya' kuyum es como más porque ahí ya'. Haxinwal yuxan yilal kohtaj yali tzet chu ko kuyu. Munil ay xol tu'. Mach komon una vez, ta k'ami, ay hune' stxoli, yuxin yilal ya', ay hune' ni'an tato yinh xol kuyum, mato tzet yilal, ay ni'an munil say ya' maestro, álbum de frases, como chila ko wat'xen, ay pax hune' álbum de oraciones, tampoco ay hune' kantu'. Yet ay yel chu ko ilni heb' mato chmunli, yib'anh lo, hichan skokoj ay to tzet hune' tu' tz'ulab'ix, tzet hune' txoltzoti', mato mach chu ko tz'ib'nhen, mach chu tak'ami, yuxin ya' smunil lo, chu tak'ami, yuh kaw xin hatu' tzet chal. O tzet skaj, tzet yoch hune' txoltzoti', tzet chu ko tz'ib'nhen hune' tz'ulab'ix. Wal pax hune' ska tak'ami, kila tila'. Yet pax hune' portafolio docente ya'. Yuxkami komon yeb' a toda la manda. O para xulunil tzetet kila, ay is diapositivas, ay is tetxhel munil, ay is etcétera, ay is machi xulu lugar hatu' hune' portafolio. Yuxkami chab' lo, say que lo he hecho un poco, ahí en el portafolio chab', chab' tojino, ch'el tzetet, komon yali. O xin, wetan, xulikanh tzet komon munil ti', tzet skawilal tu', tato skawilal tu', o tato xulikanh ti', kaw yilal yeyi, haxkami tato mach xto yul yinh tu', tato mach xto sat yinh tu', to yilal, kaw yilal yali, yuxkami tato to, wetan tu', tato smunil yinh, tu' pax yila impacto. Kata ya' ti' machi walo kay, walo nan tu', chal tu', tato tzet komon munil ti' chak ya' yet xol smunil, ¿no? O yuxin hanik'an xulilo, chal tu', ko yama ni', jakoj komon ni' tzet yeto, tzet chu tak'ami, yuxan yinh kukay ni', haxinwal mak ya' kuyum chilo paxoj, tzet tanh, chilo paxoj tzet yeto xol ni', tzet chu ko komon munil ti'. Xal ta ay ni'an diagramación, importancia como no quiera hune' ni'an munil, haxinwal ta yetonhek'oj sunil, chal. Ay pax ko sat munil, sat munil tu' la carátula. Nombre ya' Gladys hunti', machi ko tz'ib'nhe tzet hunti', tom álbum, sin álbum. Xal hatu' tet ni'an yichob'anil, ni'an yob'tanh, mato ni'an yichob'anil munil, ¿no? Mato ni'an cierre munil, wal ta hatu' ni'an yob'tanh ya' chal pax. Ta chila más que stxoli. Ya en clases, ya' smunil, ta chila automático, los errores son automáticos. Ta chila yip yinh lo, ji, su, ju, i. Wal ay tet mach k'ul yeyi, yuxin hanik'an komon ay, pero xhtxuh yelkanh, pues electrónico o digital, machi xhtxuh yelkanh automático, sonido, comentario. Hati' yet komunlanhe, chaltu' ay yinh kotz'ilis, ay ikanis te' semana. Hatik'a hiloj tzet komunil, tzet álbum. Primera regla, clasificador nominal sustantivo. Hati' yet tx'ulab'ix. Chaltu' munil ti' álbum de frases. Ni'an chaltu' álbum yet tx'ulab'ix. Xhalte' yet chuni por qué, por reglas xhkomunlani. Haxka las munlanh, oxeb' regla, te' q'awonh. Hune' ti' la primera regla, clasificador nominal más sustantivo. Chaltu' no' kuk, te' kulix, tx'otx' sek'. Ti' paxoj segunda regla, hunenhe tik'a, tonhe nanan stxolilal, ta chila, chal te' q'awonh. Chaltu' hune' ti' chechito, chal pluralizador y clasificador nominal más sustantivo. Chaltu' hej no' kanelu. Hati' yet ni'an chila, hej te' b'anhku, hej tx'otx' pahal. Hunun stxolilal, ay paxoj chila adjetivo más sustantivo, yal mah nib'eh. Chaltu' q'an otx'o, yal mah nib'eh, chaltu' por su color. Tzet chu kowatx'en haxkami hej stxolilal, tzet chu kowatx'en, yuxin ta chila, tzet komunil ti', ch'elwan no' nixhtej unin, haxkami hab'en hune' ti' excelente, ay nixhtej yelaw, chaltu' ch'elwani, hatu' xhoche ta chaltu' wala munil ti' kani. Ay ti' ay kani tato xhjoche, ay yelaw, álbum de frases ti'. Xhjoche haxka ti' tzet chu, ta chila ay yelaw, ay to k'ulch'an jilni kani yet ya' Lucas Henry Silvestre, yet apoj. Pax yet ti' taj ch'elwan paxoj, haxka chala mach kawan. Ay ay, ta chila yinh stxolilal, clasificador nominal más sustantivo, te' q'awonh, chaltu' ay to yul ya' kani, yul wes, yinh bilingüe, pax yet ti' chala te' pulta, ch'en lawuxh, naj sanik, hati' hab' stxolilal, kat stz'ib'nhe stxolilal, haxka kokuyu' kani, tiempo pax ti'. Tzet yuxin ch'elwani, haxkami ay nixhtej yelaw, ay, yuxin ch'elwan nixhtej munil ti' kani. Chaltu' hak'u ti' kaw yelwanoj, kaw komunlahni. Haxkami nixhtej, nixhtej ch'el, ch'elwani. Chila, ya parece un libro muy, muy formal, el cual ya solo se imprime y se puede compartir. Stxolb'anil kani, acto building kani, y origen del pueblo popti', stxolb'anil intermedio, ubicación geográfica del idioma popti', sección 2, ay pax stz'ib'al popti'. Hati' stz'ib'al separación silábica, son este echele la, ay sustantivos, ay ya' kani. Chaltu' yu koyilni kani, nanan chila tzet chu yapni konab'al, maxhto tzet chu original, yinh kowatx'en ni'an komunil, yuxin ch'elwan kani. Chaltu' ch'elwan munil ti' kani, yu jilni nixhtej tzet, kaw ch'elwan kowatx'en nixhtej komunil xhchah anma. Haktu' ay oportunidad, ay pax tareas, ay nixhtej munil, ay chu no' che' wa, chu ni'an material, pa chu ni'an diagramación. Ay pax ti', ay kani tzet chu smunlani. Yuxin ch'elwan nixhtej munil, ch'elwan nixhtej munil, yinh stz'ib'al, stz'ib'al ab'xub'al ti', yinh stz'ib'al, tzet chu kotz'ib'nhen txoltzoti', oraciones, stz'ib'al hune' echele xhal ti', yalni stz'ib' b'isni. Tzet chu kob'isni anma, tzet chu kob'isni tzete, tzet chu kob'isni no' noq'. Paxoj xkin álbum, xhjil pax yet literatura kani, tz'ikum maya yinh yet nixhtej unin, ay ya' icham, lahwi tu' ay pax ni'an yok saldo, ni'an introducción, lahwi tu' chala oxeb' ik'ti', oxeb' leka, ay koleka, ay pax nixhtej ya' ch'el leka, ay kuya' kani, ay pax ch'el nixhtej ik'ti', chila wakax, no' cheh, no' ni'an tx'ow, ay kuya' kani. Naj Saj Ch'om xhjil, chila, no' us por no' kaj k'om. Lahwi tu' sk'an hej q'atxwal adivinanzas, pax yinh sunil tz'ib', chila, tom aleh xhchumni yalni. Hatu' komunlanhe avanzado lahan nawal rimas. Xhal tu' xhkowatx'e rimas skab' lahan nawal. Ay pax ti', ay este, michel wani, te' kulix, no' Kowi', kokuyu' kanh koti', chala kam, kokul, chanh kowi'. Ay to swi' te' sis, istz'ula, ato ix kala ta rima. Ay paxo nihan istz'ula. Yalanh te' sis, lo choris. Ha' nixhtej tx'oxal creatividad, rimas, ¿no? Kachi la, ma rimas, kaw k'ul, machi hun traducción la, un trabalenguas, no puedo traducir un trabalenguas en español. Aw nixhtej unin yinh Concepción, hay nihan tiyoxh tet heb' ya', hinti' heb' ya', kaw ta toyi nixhtej ti', machoj kaw ta heb' ya', yu tu' nixhtej ay, chonh koxol pax nixhtej kuyum, oxeb'. Chelwan nixhtej komunil mato chelwan nixhtej kuyum ti' koxol pax nixhtej unin, como haka' heb' ya'. Ha' heb' ya' ay Academia de Lenguas Mayas, ay nihan sajach chaq' heb' ya'. Hune' nihan sajach te', hune' sajach sion xhi ya', hune' chal yinh kastiya juego de jacks. Kuyu' nixhtej unin, 14 de septiembre, heb' ya', feria, ay hune' nihan sajach heb' ya' ti'. Ay sien xhi heb' ya', hinti', entonces hinti' pequeña, yet payxa tu' machi konh, chala ya' xal tu', tom chin na', yaj chi sajchi heb' ya', payxa heb' ya', ay sajchi heb' ya' nixhtej, nixhtej b'ay kanh. Kat chin smujni heb' ya', kat chin skolwa heb' ya', nihan konhob' la, nixhtej ti' xhkuywi, xhkuywi, kat issajchi heb' ya' nixhtej, entonces la, ay sajchi heb' ya' yet payxa tu'. Lahwi tu', hinpelota, ay no', ay ix, nixhtej tu', sajchi b'oj hune' hinpelota la. Ay no', ay naj, hinyula, como es la, nixhtej, to ay sajchi nixhtej unin, chonh kokuyu'. Ay chanh ayoj hune', chanh xhi kanh hune', chanh xhi kanh, ta to mach, kat chin kay kanh: kab'eb', oxeb', kanheb', howeb', kab'eb', cha chi hune' sat hin ch'en tet heb' ya'. Chu kotx'oxni nixhtej unin. Ha la, como, mach ay. Hune', kab'eb', kanheb', wajeb'. Machi hune' nixh kuyum iswayi, ta to ay ichi komon la. Xa to chonh b'isa. Hune', kab'eb', oxeb', kanheb', howeb', wajeb'. Xa to kab'eb', kanheb', wajeb'. Oxeb'. Wajeb'. Hune'. Kab'eb'. Oxeb'. Kanheb'. Howeb'. Ay, wajeb'. Hune', kab'eb', oxeb', kanheb', howeb', wajeb'. Kab'eb', kanheb', wajeb'. Oxeb'. Hune', kab'eb', oxeb', kanheb', howeb', wajeb'. Kab'eb', kanheb', wajeb'. Torres Marcos. Ya' Pedro Celestino Jacinto. Ya' Manuela Ramírez Lucio de Ramírez. Micaela Salomé Quiñones Hernández. Lucrecia María Jiménez Gaspar. Wuxhtaj Mario, yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti', xja'pax kotiyoxhb'al tawet, xjoche ja'pax hunq'a q'anb'eb'al tawet. B'ay chach munlahi, yok xin tzet lanhan smunlanhen Skonhob' Ab'xub'al Popti' yinh hune' q'inale ti' tet heb' ya' kuywahom. Yet hune' q'ejb'yal ti' chex kotiyoxhnhe paxoj, mak hex cheyila pax hune' nihan ti'. Hinb'ihan Mario Benjamín Vargas Marcos, elnaj hinan b'ey konhob' Ewan Nhah, Concepción Huista. Hanintihan chinmunla xol nixhtej kuyum, yet primero a ch'apni yinh sexto b'ey Escuela Oficial Urbana Mixta, Cantón Méndez, jornada vespertina. Yet hune' tz'ayikal ti' xin makonh hulan, malahwi kan hune' kuyum, waxajeb' kuyum makochahan yu Academia de Lenguas Mayas yu Comunidad Lingüística Popti'. Yet hune' tiempohal ti' xin, y malahwi kanoj, yunhe xin jinipaxtojan xol komunilan xol nixhtej unin.